السلام علیکم۔ ہاں جی، اج صبح صبح اٹھے، اللہ نوں یاد کیتا تے ٹوتھ برش منہ چ انج پایا ہویا ہے، جیویں پتہ نہیں کدوں دی کوئی شے کھادی نہیں تے بھکھ نال بندہ کسے شے نوں پے جاندا ہے۔ ایہہ ساڈا اوہی گھر ہے جیہڑا کل ای وکھایا تہانوں۔ کچرا اج ای انج ای پیا، گند اسی انج ای مار کے رکھیا ہویا۔ ساڈے توں وڈا کوئی صاف ستھرا رہن والا بندہ ای کوئی نہیں۔ گند اسی صاف نہیں کرنی۔ دروازہ کھول کے باہر ویکھیا تے باہر اج صبح صبح مالک دی گڈی دا دیدار ہویا ہے۔ وچ اوہ آ کے مزدوراں نوں انج ای پیسے ونڈ رہے جیویں الیکشناں دے وچ جتن والے تے ہارن والے پیسے ونڈ رہے ہوندے نیں۔ بس اوہ ایہی پیسے دے دو کے نا تے خوش کر کے ٹر جاندے۔ ایہہ اوہ منشی نیں دو جیہڑے مالک مکان توں زیادہ رعب رکھدے نیں کرایہ داراں تے۔ کم ایہہ ٹکے دا نہیں آندا ایہناں نوں کوئی وی، کوئی کسے طرح دا۔ ایہناں نوں کوئی بندہ کم کہہ دیوے، پیار نال تے کہہ دیوے تے ایہناں نوں سمجھ نہیں آندی۔ جے کوئی بندہ اگوں اکھاں وکھان لگ جاوے تے فیر ایہہ بھائی جی، بھائی جی۔ لیکن چنگے بندے نیں۔ اللہ نوں یاد کر کے تے کم تے نکل گئے۔ تے ہن جا رہے آں ڈیوٹی تے۔ ایہہ رستے دے وچ جناب رائے ونڈ روڈ ہے تے ایہہ ایہدے دوناں سائیڈاں تے نا سوسائٹیاں بن وی رہیاں، کجھ کمپلیٹ ہو گئیاں نیں۔ ایہہ جناب کاراں دی ورکشاپ ہے، ایتھے بیمار کاراں انج کھڑیاں ہوندیاں نیں، جیویں میڈیکل سٹور تے بیمار بندہ دوائیاں لیندا۔ ایہہ گڈیاں شڈیاں تے شوٹر انج نکل رہیاں نیں کولوں، جیویں اگے جا کے نا جہاد لڑنا۔ ایہہ رکشے والا پتہ نہیں کی لدی پھردا۔ سانوں تاں کل وی نہیں سمجھ آئی بئی ایہہ رکشے چنگچیاں سواریاں واسطے نیں کہ لوڈر بنے ہوئے۔ خیر، اللہ پاک نوں یاد کر کے گڈی لے کے نکلے ہوئے آں۔ ایہہ ڈیلی دی روٹین ہے جناب۔ ڈیوٹی تے آیا، آرڈر شارڈر ڈلیور کیتے، سارا دن کدے کدھر جا، کدے کدھر جا، لوکاں دی خدمت واسطے نکلی جانا۔ اور اللہ پاک بچیاں دا رزق لایا ہویا ہے، اوہدی مہربانی ہے۔ بچیاں دے رزق دے بہانے اسی وی سیر سپاٹے کر لینے آں۔ ایہہ بھائی دی بڑی مہربانی، ایہنوں ترلے پا کے روکیا کہ یار تیری مہربانی، رک جا، رک جا، رک جا، وج نہ جائیں وچ۔ بعد وچ انج ہووے کہ اک دوجے دے وچ وج کے تے انج پئے ہوئیے جیویں دو ککڑ لڑ کے تے آپس وچ مودھے پئے ہوندے۔ تے مالک اوہناں نوں سوائے شاباشاں دین دے اور کجھ نہیں کردے۔ اوہ ککڑ وچارے پٹیاں کروا کے وی نہیں جا سکدے باہر اندر۔ اوہناں نوں کھوایا پوایا پورا سال انج ککڑاں نوں جاندا ہے، جیویں اوہناں نے جہاد تے جانا۔ ایہہ جناب ساڈے علاقے دے وچ یونیورسٹی ہے سپیریئر، تے اج کل ایہہ بند پئی ہے، چھٹیاں نیں، نہیں تے ایتھے رش ای اینا کو ہوندا ہے کہ جیویں ایتھے ای سارا افغانستان الجھیا ہویا ہے۔ دور دراز علاقے دے بچے ایتھے آندے۔ اک وڈا سارا بورڈ لگیا ہویا ہے، آئے دن ایتھے کوئی نہ کوئی نویں تصویر لگی ہوئی ہے۔ سانوں تاں اج کل ایہہ نہیں سمجھ آئی اج تک بئی ایہہ بورڈ دے پیسے کنوں جاندے نیں۔ خیر، خجل خرابی توں بعد ایہہ رائیاں پنڈ، ایتھوں لنگھ رہے آں۔ ادھر ادھر منتاں کر کے لوکاں دیاں، بڑے اوکھے راہ بنا کے۔ ایہہ موٹر سائیکل والا اک بار بار وچ آ رہیا ہے۔ میں بڑی کوشش کیتی بئی سائیڈ تے ہو جائے، لیکن ایہنے وی آکھیا میں وچ ای رہنا۔ ایہہ آ کے ٹرک، ایہدے کولوں راہ لینا وی بڑا ای اوکھا ہے۔ توں راہ لینا ٹھیک ہے، جیویں تھانے دے وچ جا کے تے غریب بندے نوں انصاف لینا یا کوئی درخواست لکھانی۔ خیر، بڑے محنت کرن توں بعد فیر ایہہ ٹرک لنگھا لئی۔ ایہہ پمپ نیں دو کٹھے، ایہناں وچ اک پمپ توں میں اک دن پٹرول پوایا سرکار تے ٹینکی فل ہوئی 9.5 لیٹر چ۔ دوسری واری دوسرے پٹرول پمپ توں پوایا تاں اوہنے 10.5 لیٹر چ فل نہیں کیتی ٹینکی۔ میں پچھیا بئی ایہہ کی ہویا؟ کہندے ٹینکی وڈی ہو گئی۔ رمضان شریف دا مہینہ، بندے رمضان شریف دے وچ وی اس طرح دی بے ایمانی کردے نیں۔ سانوں تاں اج تک ایہہ نہیں سمجھ آئی کہ رمضان شریف دے وچ وی اگر ایہہ حالات نیں تاں اگے پچھے کی بنے گا؟ فیر کہندے نیں ساڈے سیاستدان تے حکمران گندے نیں۔ خیر، حکمران تے کی گندے نیں، اسی آپ ای سارے گندے آں۔ ساڈے وچ وی کوئی چنگا کم نہیں۔ گندے تے اسی دن رات گند ای ماریا ہوندا ہے۔ بہرحال، موسم بڑا مزیدار سی، بارش ہلکی ہلکی آ رہی سی، نال سڑکاں دے اتے ٹریفک وی بڑی تیز سی۔ بارش دے وچ اک گل یاد رکھنا، کدے وی جا کے ناں بریک نہ لانا، تے جتھے تسی بریک لائی تے موٹر سائیکل تیز ہوئی یا گڈی تیز ہوئی تے فیر تسی ایتھوں نئیں لبھنا، تسی اگلی کسے جگہ توں لبھنا اے جتھے جا کے بریک مکنی اے تہاڈی۔ تے اونی دیر تک رگڑا رُگڑا لگ کے تے تسی پیا ہونا تھلے۔ باقی اللہ پاک ساریاں نوں اپنی حفظ و امان چ رکھے، انج نہ ہووے کسے نال۔ احتیاط ضرور کرنی، تے بارش دے وچ موٹر سائیکل یا گڈی، اوہ آہستہ ای چلانا۔ کلچ تے ہتھ رکھ کے بریک نہ لانا۔ ایہہ جناب اک روزا بلانکا دے ناں توں شادی ہال اے ایتھے، تے ایڈا کو وڈا شادی ہال اے، ایتھے جدوں وی کوئی شادی ہوندی اے تے اوہناں ساڈا روڈ ای جام ہو جاندا۔ پچھلے دناں چ ایتھے اک شادی سی سیاستداناں دی، ساڈے حکمران نیں، تے اوہ ایتھے تباہی لتھی ہوئی سی۔ خیر، جنے دن شادی رہی اے، سڑک بند ای رہی اے ٹریفک نال تے پولیس نال۔ عوام وی ایتھے اینی ہوئی سی۔ خیر، عام بندہ تے کوئی نئیں، سیاستدان ای ہوندے پئے۔ ایہہ اوہ روزگار نیں جیہڑے ساڈی وزیر اعلیٰ پنجاب نے دتے نیں عوام نوں۔ روڈ والی سائیڈ تے کھڑے نیں، لیک سٹی دا مین گیٹ اے جی۔ ایہدے اندر وڑیے، لیک سٹی دے وچ وادھو اج کل ریسٹورنٹ بنے ہوئے نیں۔ کھبی سائیڈ تے بالکل شیراں والا پنجرا اے، پر اوہ شیر مینوں شیر گھٹ، گدڑ بہتے لگدے نیں، کیونکہ وچارے بھکھے رہ رہ کے ای اوہناں دے حالات اوہ ہو گئے نیں۔ اگے آ گیا جناب، ایہہ اوہ جگہ جتھے ساڈے ملک دے سب توں اہم لوکاں دا چوک اے۔ ایتھوں اگے جیہڑا گھر دا آہ رستہ جاندا اے، ایہہ جاندا اے جاتی امرا روڈ، جتھے ساڈے ملک دے شریف برادران، اوہناں دی فیملی رہندی۔ ایہہ اوہ گول چکر اے تے ایہہ ایتھے ٹریفک والے ہر بندے نوں ٹھلھ کے تے چونا لائی جا رہے نیں۔ عوام وی اگوں ڈھیٹھ اے، ہیلمٹ 700 دا نہ لیندی، 2000 دا چلان کرا لیا۔ گول چکر تے سوہنا بن گیا۔ گول چکر دے ارد گرد اوہناں نے سبزہ سُبزہ، گھاہ گھو انج ای لایا کہ جیویں روزانہ مجھاں چرنیاں۔ ایہہ جناب، اسی چلے ہن واپس اپنے سٹور تے۔ آرڈر کرن توں بعد پونے کو گھنٹے بعد، 50 منٹاں بعد سٹور تے اپنے، کیونکہ آن جان دا پندھ ای اینا کو آ۔ اوہ گڈیاں، ایہہ والیاں گڈیاں جدوں کٹ کے مڑدیاں نیں تے اللہ جاندا کیویں جان بچا کے تے لنگھنا پیندا۔ ایہہ کہ جشن آزادی دا بینر لگا، وڈی ساری پینافلیکس، لیکن اوہ حالی تک نئیں لتھی، پتا نئیں اگلے سال تک لگی ہوئی اے۔ اج تاں ویسے وی تریخ واہوا ہو گئی اے، لیکن اوہ 14 اگست گزرے نوں وی 8 دن ہو گئے نیں، اوہ حالی تک اوہناں نئیں لاہیا۔ ایہہ جناب گڈیاں تے موٹر سائیکل، ایہہ سائیڈاں تے بلڈنگاں بن رہیاں نیں۔ ایہہ پتا نئیں افغانستان دے نال ایہناں دا معاہدہ اے، تاں نئیں روکیاں نیں ایتھے۔ اگر چائنا نال ہوندا تے ہن تک تے بن جانیاں سن۔ ایہہ سڑک تے پانی کھلوتا اے۔ ستھرا پنجاب والے وچارے کم تاں بڑا کردے نیں، پر جدوں وی ویکھو کوئی نہ کوئی سڑک گندی لگدی۔ لیکن ایہہ علاقہ بڑا سوہنا اے، ایہدے نال نال رنگ روڈ جا رہیا۔ ایہہ نال اک چھوٹی جیہی نہر، جوایا وی ایہنوں کہندے نیں پنجابی دے وچ، پنڈاں دے وچ کئی جگہ تے۔ تے سڑک دے درمیان دے وچ بڑی بہترین پارک ٹائپ اوہناں نے بنا دتی اے۔ ایہنوں پتا نئیں کی آکھدے نیں، دسنا مینوں ضرور۔ باقی ایہہ وڈی ساری اک بلڈنگ بنا رہے نیں سٹی والے۔ اللہ بہتر جاندا اے کی بننا۔ میں تاں جدوں دا ویکھ رہیا، ایویں دی ایویں بنی جا رہی اے، بنی جا رہی اے۔ ایہہ پتا نئیں کدوں جا کے بنسی۔ بارش دے نال نال موسم چنگا ہویا ہویا اے، لیکن اس بارش نے نقصان وی بڑے کیتے نیں۔ بس اللہ پاک توں ایہہ دعا منگنی چاہیدی کہ اللہ پاک مہربانی کرے۔ ایہہ جناب، اسی آ گئے اپنے آپ واپس ٹھیے تے۔ ایہہ دنیا دے وچ واحد KFC تے میکڈونلڈ اے، جیہڑا دیوار دے نال دیوار، اک ای دیوار کٹھی۔ ایہہ ساڈے ویلے والے بھرا پھر رہے نیں۔ ایہہ گڈیاں تے ایہہ اسی مک گئے۔